بسم الله الرحمن الرحيم. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. Вайна ма-хаъара, къамелах гӀолинарг АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай муъмин нах, иман диллина болу муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху. Вай сих-сиха олуш дерг хӀун ду: إذا سمعتم الله يقول يا أيها الذين آمنوا أرعوا لها سمعكم, аьлла Ибн МасӀуда. Нагахь санна يا أيها الذين آمنوا аьлла АллахӀ Делера кхайкхам шайна хезчу хенахь, лерг дилла ладогӀалушехь аьлла. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, боху Дала. АллахӀ Делах кхоьруш хилалушехь, хаза дош, бакъ дош, нийса дош, дика дош олуш хилалушехь. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, кхана лечу къематдийнахь боккха толам баьккхина цо шена, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Тахана вайна юкъахь долуш долу хӀума вай дийца дуьйладелча, вайна юкъахь дуккха цамгарш ю, и ша-ша йоккхуш хьехо езаш. ظهور الفواحش, зина хуьлийла иза, я риба хуьлийла иза, я таблеткаш мийлар хуьлийла иза, я наркотикаш лелор хуьлийла иза, я къаркъа малар хуьлийла иза, я нехан хьакъан тӀекховдар хуьлийла иза. Дуккха вай ягаръялур йоцуша цамгарш ю вайна юкъахь. И цамгарш бахьана долуша тахана бусулба нахехь долуш долла, вайна гуш долла хьал долуш. Тахана хӀокху дуьнен чохь вай ойла йича, бусулба нахана массарна тӀехӀоьттина долуш долу хьал хӀун бахьана долуш хӀоьттина ду те аьлча, вайна цуьнан жоп ло Абу Ӏаббас ал-Къуртубис. Сахьихь Муслим бохуш долу жайнан шархь динарг ву иза. Цо боху, Андалус бохуш йолу пачхьалкх, вай бусулбанех коьрта меттиг ю иза. Испани ю кхин тахана. Бусулбанех гуттар а ницкъ болу хан ю иза, делахь а цхьа жаьхӀил бохуш болу эрмалой бахка а баьхкина, и меттиг бусулбанехера хьаяьккхина. Муха яьккхина теша цаьрга иза? ХӀунда яьккхина теша цаьрга аьлча, цо боху жоп луша: بسبب ظهور الفواحش. И гӀонаг нахана юкъахь даржар бахьана долуш, аьлла цо. من شبانهم بالفعل ومن شيوخهم بالإقرار, аьлла. Кегийчу наха и деш, баккхийчу наха царна мага магийча, аьлла. Фавахьиш бохуш долу дашо дуккха хӀума чу лоцу, уггар хьалха цунах лууш дерг зина ду, делахь а вайна хьахо эхь хеташ долу, АллахӀ Дела реза воцуш долу дуккха хӀума чу лоцуш дош ду-кх иза. Вай дагардинарг а, вай дагар ца динарг а. Вай хӀинца и даста а доцуш дийцича, бусулбанехана тӀехь долуш долу хьал, тахана хӀара гӀийла хилар хӀара уммат, Мухьаммад-пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун бахьана ду те аьлча, уьш дуккха а ду, делахь цхьадерг хьахдо вай царах. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, коьрта бахьана билгалдаьккхина вайна шен хьадисехь, хӀокху умматана тӀехӀуттур долу хьал дуьйцуш. يوشك, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة على قصعتها. Герга ду-кх, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидолу умматаш цхьа пхьегӀа чохь йолуш йолу яаман тӀелетта нах санна, уьш шуна тӀелата. Пайхамар и аьлча цецбевлла асхьабаш боху: «أمن قلة يومئذ», боху цара. «Цу денахь вай кӀезиг ду аьлла ду иза?» аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀезиг ду аьлла ду ца аьлла цо иза. «بل أنتم يومئذ كثير», боху цо. «ولكن تكونون غثاء كغثاء السيل», аьлла. Шу дукха ду цу денахь, цу хенчохь дуккха а ду шу, делахь а хӀорда тӀе яьлла чоп санна, цу хьолехь хир ду шу аьлла. ХӀун бахьана ду вай иштта хьолехь хилар аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза мостагӀчун даг чура шух озавалар церан схьадаьккхина, шун даг чу вахан юьллур ю аьлла цо. «وما الوهن» аьлла хаьттина-кх тӀаккха пайхамаран асхьабаш. И вахан бохург хӀун ду аьлла? «حب الحياة وكراهية الموت», аьлла. Хьалхара бахьана ду иза. Коьрта бахьана ду иза. «حب الحياة», хӀара дахар дукха дезар, «وكراهية الموت», валар ца дезар. Тахана дуккха а болчу нехан хьал хӀара дуьне, хӀокху дуьнено эхартара дӀатоьттуш бу. Эхарт дицдина хӀокху дуьненан бахьана долуша вай лата гӀерташ ду. Дуккха а болу нах хӀара шегара дуьне дӀадалар бахьана долуш кхоьруш, хӀокху бусулба динна пайда бийр болуш долу хӀума, хӀокху бусулба динехь, хӀокху бусулба динна пайда хир болуш долу хьоьгуш долу къа Ӏаддитар бахьана долуша, цундела хӀара хьал тӀехӀоьттина вайна. И хӀунда дуьтуш ду цара Ӏад, и дахар шайна дукха дезарна, и валар шайна ца дезарна. ШолгӀа бахьана хӀун ду теша аьлча, цу тӀаьхье схьадогӀуш и хилча, вайна хӀун хуьлу? «ضعف الإيمان في قلوبنا», боху цо. Вай дегнаш чохь долуш долу гӀийла ийман. ХӀунда аьлча ийман вай даг чу, и чу деанчул тӀаьхьа иза иймано цхьа хӀума даре тоьтту вай. Иза иймано дуккха а Ӏамал йойту вайга. Амма ийман гӀийла далахь, дуккха а хӀума дан ца лаьа вайна, вай дан дезаш долу хӀокху умматан дуьхьа. ХӀокху бусулба нахана пайда хиларан дуьхьа дан дезаш долу хӀумаша и ийман ца хиларо ца до вай. АллахӀ Дала боху: «وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض». АллахӀ Дала чӀагӀо йина боху шуна: «الذين آمنوا منكم», шух ийман диллина, «وعملوا الصالحات», дика Ӏамал йинарш, «ليستخلفنهم في الأرض», аьлла. ХӀокху латта тӀехь халифат вийр ву бохург хӀун ду? Иза керстанахера схьадаьккхина, хӀокху латта тӀехь коьрта пачхьалкхаша шуьгахь хир йолуш, коьрта массарна а амар дан йиш йолуш шу хир долуш, иза хьоле дӀахӀиттор ду шу бохург ду иза. Делахь тахана хьал нисса Ӏаксехьа ду вай. КхоалгӀа бахьана хӀун ду? «إضاعة الصلوات واتباع الشهوات». Ламазшна вай ледарло яррий, вай дегӀан лааман вай тӀаьхьадалар ду боху цо. Цхьана аятехь боху АллахӀ Дала: «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا». «فخلف من بعدهم خلف», тӀаьхьа богӀур берш бу уьш. Цара хӀун до боху? «أضاعوا الصلاة», ламаз Ӏадуьту, «واتبعوا الشهوات», шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа болуш. Ламаз хӀокху динан богӀам бу. И богӀам вай галбаьлча, и дин галдолу вай. ХӀокху ламаз тӀехь вай ледар мел хуьлу, тӀаккха тӀейогӀуш ю и гӀийлалла. Цул совнаха и ламаз тӀехь ледар хилла ца Ӏаш, вай дегӀан лааман тӀаьхьа а девлла, вай шахаваташ, вайна хетта-хеттарг а деш, вай дегӀан марзонаш кхочушъян гӀерташ, Дала хьарам дина долу хӀумаш вай дар бахьана долуша, и бахьана ду иза. ДоьалгӀа бахьана хӀун ду? «التفرق والاختلاف». Тахана бусулба нах вовшийн бекъабалар ду. Тахана вай декъаделла хилча, керстанехана гӀуллакх ду иза. Цара доькъуш ду вай, цара боху-бохург деш декъалуш ду вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вайга декъа ма ло бохушехь, АллахӀ Дала боху: «وأطيعوا الله ورسوله». Шу АллахӀ Далла муьтӀахь хилалушне, «ورسوله», АллахӀ Делан элчанна муьтӀахь хилалушне, «ولا تنازعوا», шу декъа ма лолушне боху, «فتفشلوا وتذهب ريحكم». Оьшур ду шу, ницкъ гӀеллур бу шу боху. Вай декъа мел ло, вай вовшийн тӀемаш деш мел ду, вай цхьа вежарий хилла дӀахӀиттина дацахь, вай иштта мел ду, вайна тӀехь и гӀелалла лаьттар ю, тахана иза керстанехана пайда бу иза, царна аьтто бу иза. Амма вайна гуш дерг ду иза. КхоалагӀа бахьана хӀун ду, хӀокху динехь болуш болу кхетам нийса бац дуккха а болчу нехан. ХӀокху динан коьрта Ӏалашо. Цхьаболчарна моьтту хӀокху динна хӀокху маьждиг чохь бен дац. ХӀара динна вай дерриге дахар чулоцуш ду. Вай экономика хуьлийла иза, сияса хуьлийла, кхин башхо яц а, массо а вай дахарехь мел оьшуш долу хӀума чулоцуш ду хӀокху дино. Цу кеппара кхетам хӀокху динан Ӏалашо хӀун ю, кхета дезаш ду вай. Амма хӀокху маьждиг чуьра арадоккхуш дац вай иза. Арахь массо а маьӀӀехь хила дезаш ду. Бусулба дино хӀун боху те вайга? Дала хӀун боху те? ХӀара хӀума дан мега те ас, я ца мега те ас? Базар вахча, хӀара суна хьарам ду те, я дац те? Со банке вахча, хӀара мега те, ца мега те? Иццехь вахча, бусулба динехь хӀун ду те? Бохуша, иштта кхетам хила безаш бу вай. ХӀокху чуьра арадевллачу хенахь вайна луъург дан мега моьттуш хила дезаш дац вай. Иштта кхетамаш дуккха а болчу нехан болуш болу кхетамаш бу иза. АллахӀ Дала и кхетамаш нисбойла вай. ТӀаккха вай юханехь нисдала, тодала хӀун дан деза те вай аьлча, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цхьана аятехь: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», – баха. АллахӀ Дала цхьана къоман тӀера хьал хуьйцуш дац, къам ша хийцадаллалц. Муха хийцадала деза те вай? Уггар хьалха ийман тодан деза вай. Цул тӀаьхьа йогӀуш йолу Ӏамалу салихь тоян еза вай. ХӀунда аьлча вай хьалха деш долу аятехь: «وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض». ХӀокху дуьне, хӀокху латта тӀехь аьтту хьенан бийр бу ша боху АллахӀ Дала? Дера боху, АллахӀ Делах теша ма-веззара тешаш волуш, дика Ӏамал тӀехь къахьоьгуш волчун. Со теша аларх тоьаш дац иза. Цуьнан тӀаьхье дика Ӏамал хила езаш ю вай. Дика Ӏамал хӀун ю? АллахӀ Дела реза волуш, хӀокху бусулба динна пайденна хир йолуш йолу муьлххо Ӏамал а дика Ӏамал ю. Нагахь санна хӀокху бусулба динна зе хуьлуш елахь, иза дика Ӏамал яц иза. Цундела иза дика Ӏамал тӀехь хӀокху бусулба динна хӀун пайда бийр бара те бохуша, цу тӀехь къахьоьгуш вай далахьа, ийман долуш, теша ма-деззара АллахӀ Делах тешаш долуш, и ийман арканашах массарах вай АллахӀ Дела хилар, малайкаш хилар, пайхамарш хилар, и пайхамарш вайга бохург, АллахӀ Дала массо а хӀума яздина хилар, и ша дерриге а вай теша ма-деззара цунах тешаш далахьа, тӀаккха, иншааллахӀ, хьал толур ду вай. ШозлагӀа, иза ийман царний, иза Ӏамалу салихь, цу дика йолу Ӏамал царний Ӏилма деза вайна. Тахана дуккха хуьлуш долу хӀумаш вайгахь Ӏилма ца хилар бахьана ду. Тахана дуккхачу нахана хӀумма къахьоьгуш боцуша Ӏелам нах хила лаьа. Тахана ма хӀабба ва дабба, шен луъу-луъучо, хӀара дин, хӀоккхахь хӀара ду хьуна бохуш, Делан Элчано хӀара боху, АллахӀ Дала хӀара боху бохуша, Ӏараби маттахьа цхьа могӀа дӀабешаш хууш воцуша дин дуьйцуш ву вай, амма Ӏилма Ӏамоша, до первый классера десятый классе хьалкхаччалц ца къахьега лууш схьа а вац вай. Вайна дуьненан бахам беза сиха, вайна Ӏилма а деза сиха. Делахь АллахӀ Дала вайна елла манхӀаж ю. Делан Элчано вайна Ӏамийна хӀума ду. Потихоньку олу оьрсаша, сиха ца луш, цхьацца ког боккхуша Ӏамо дезаш ду иза. Цу кеппара Ӏаминчул тӀаьхьа дуьйцура цо иза. Амма тахана вай массо а Ӏелам нах хилла, билггал болуш болу Ӏелам нахах даш а ца дешаш, пайхамар, сахьабичун мутаӀелам, табиӀий, Къатада бохуш, я Муджахид, уьш хьахинчу хенахь, им табиӀий бен вацара, цо-м шен луъург дийца йиш яра бохуш, цу кепара вай кхетамаш балахьа, тӀаккха вайн тӀе хӀара долуш долу хьал-м хаьа, цунна кхин хӀун хьал тӀехӀуттур ду. Иштта хила безаш бац кхетам. Вай иза Ӏеламнех лерам баре терра бен хир бац вай лерам. Ва иза Ӏилма вайна хьадеана болчу нехан лерам баре терра бен хир болуш бац вай лерам. Ӏилма Ӏамо дезаш ду, Ӏилма Ӏамдарх терра бен вай толам хир болуш бац. И Ӏилма ца хилча хӀун хуьлу тӀаккха? Вай вахьдату саф хила еза вай тӀаккха. Ӏилма ца хилча вай тафаррукъ хуьлу, Ӏилма хилча вай тааллуф хуьлу, ав таалуф хуьлу. Вай цхьаъ хила дезаш ду. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», – баха. Ша дерриге АллахӀ Делан муршах тасалолашне, декъа ма лолашне боху. «وأطيعوا الله ورسوله», вай хьалха деш долу аятехь. АллахӀ Далла муьтӀахь хилалушне, АллахӀ Элчанна муьтӀахь хилалушне, «ولا تنازعوا», шу декъа ма лолалушне, «فتفشلوا وتذهب ريحكم». Оьшур ду шу, ницкъ дӀабер бу шу аьлла. «واصبروا إن الله مع الصابرين». Делахь собаре хилалахь боху. Собаре мичахь хила дезаш ду вай? АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀума и ца да, АллахӀ Дала де аьлла долуш долу хӀума и да, иза бусулба динехь нийса болчу кхетам тӀехь дӀадахьа собаре хилалушне боху вайга, тӀаккха АллахӀ Делера вайна гӀо хир ду шуна. ХӀокху дине вай доцца аьлча вай дийцина долу къамелах, хӀокху дине, хӀокху вай юхадерзарх терра бай. Тахана иза Пайхамар асхьабашна тӀера дуьйна хьан дуьйладелла, табиӀинаш, кхидӀа болуш болу баккхийчу Ӏеламнаха вайна хьабелла болуш болу кхетаме хьаьжжина иза динах вай цу кеппара кхета а кхетта, хӀокху динех вай юха ца доьрзе, тӀаккха хӀара хьал хийцалур дац вай. Цундела боху АллахӀ Дала: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». И къам ша шен тӀера хьал хийццалц, АллахӀ Дала цуьнан тӀера хьал хуьйцур дац аьлла. Вай хийццалц бохуш долчу вай хийцадала дезаш ду ваьш. Вай маттехула хийцадала дезаш дац вай, вай дегӀаца, вай Ӏамалца, вай кхетамца, вай тешамца дуккха хӀуманаш ду вай хийца дезаш. АллахӀ Дала Ша реза волчунна тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала хаза дерзош, хӀокху бусулба дине дерзадойла вай. ХӀокху бусулба динах болуш болу нийса кхетам лойла вайна. ХӀара бусулба дин леладар, хӀара бусулба дин дезар лойла вайна АллахӀ Дала. والحمد لله رب العالمين.